Inglongpho KSA kongchunbang akehai George Timung, APHLC a-candidate akehai JI Kathar aphan karbok aputhak APHLC asai klembangphu Kursing Timung ahin pen lamklar kipi. Jangmipo chiklo niphai kethom arni adap apor alom KSA kongchunbang George Timung ahin pen APHLC asong amaiphu JI Kathar ahem asor akor chelarphit ajok Teronpi pudet pen bracket along tame Ingti Kathar tokpon thudet ajok KSA kongchunbang George Timung ahin pen karbokpon aputhak APHLC asong sai klembangphu Kursing Timung ahin pen ta lamklar kipidunthu. Tangte non angton pen alangli Kursing Timung pherangke athengno lamklar kipipon alamthe le arjupon ik sinang. Neli nangtum aphan nangchepapon abang ke lahelo lapen neli nangpapon ateng abang ke nangtum ta nangvanglo. Nangtum aphan ta chorolo la kadokave media korte do lapen je do lapen sitame. Neli labangso ame, press meet ame kedo nangkok abang ke mo non hejong Inglongpho KSA Inut Bahini. Neli kadoi ha neli pudamde. La Inut Bahini la Tuliram Ronghang pen kachekrong chingkiboi atum, ne KSA along, Inglongpho KSA along ta mesen neli jirpo ta do. Lapen hotai neli chingkiboi. Lasi alangliphan aning kedokde atum ta do, lake alangli matha bong akam lake. Lasi laso alam aputhak si neli pini ke lamvoi binang kori, lake itum aphan thedung kanahok do, ilitum lason kachiputhot abang ke meme dei, lasi neli labangso amei itum aphan nangchepapon lo. Aphrangsi abang ke itum asar, JI Kathar sar aphan itum APHLC atum alangtum lam karbokpon. George Timung la personal, neli KSA aphan korde. La George Timung la personal alangli karbok, kopi a-intention si labangso alam kevan ma neli arju nangkok alangliphan. Personal, neli Inglongpho KSA aphan pudamde. Neli personal aphansi neli pudamde George Timung. Alangli adi sangho atum lake alangli atoi un-e si alangtum kehangponchot alam ke. Lahei kadokave aphan neli pudamde. Alangli lake kopine ali kecho-enji aphan do, alangli personal. Personal amen en pen ali kecho-enji aphan personal lake. Inglongpho KSA along ta keme atum dopik, thekser thekser abang puta tu. Lasi neli lason alangli kaningje det abang ke neli ta manghu haklo. Jongsi JI Kathar sar ahem asor alam pen jongsi alanglitum aphu chephalang nu, Kursing Timung pu alam si alangli pu-amlo. Keplang ingthum mite a-ok avi pensi ingthum damji, konat pensi kevang ma, konat alongri a Teronpi ma pusi abang ingthum damji. Seta halaso ingthum dam-et pen seta itum ke Karbi puke itum ke longdamsi longdamde. Pen Karbi keplang, Teron keplang ta alangtum ke ave. Halabangso angdeng ta avela. Lasi alangtum ke Kursing Timung alangtum bisar nangji pusi alangtum pudamlo. Ante labangso JI Kathar sar aphan jongje aphrang alangtum ri tarlilo ma George Timung alangli personal, JI sar aphan, alanglitum la sar aphan kelang. Kopine alangli kelang selet tong aning koi do ma. Jongsi alangli, la-an jongsi alangli kethek kere kachekrong adet pulo tangte, non kephikhibom MAC Doctor Mongve Rongpi aphi akur ta Rongpi si tokdetlo. Joyonto Rongpi alangli parliament neli nangpaklangde pulo ta lahelo jo. Alangli Joyonto Rongpi apei ta Rongpi pusi toklo. Lake ilitum kadokave ta social media along theklongpo, lapen nangtum Google along le lang sitame theklongpo. Alangli a-biography lo. Hala dak ketok ke kopilo, father name ke Rotneswar Rongpi. Lapen mother's name to Srimati Torulata Barua Rongpi. Alangli ke MP ta man-etlo, CM ta man-etlo, non asopo Joyonto Rongpi akehai. Neli amen nang en tung ekdom ning oipiklo, laso alam en-etlo ponlo. Seta pini alangtum lason ingit jat apotsi neli ta en nangkok. Mongve Rongpi aphi ta Rongpi si toklo. Non alanglitum ta jongsi ahok akangsai pote partiality abang paveda nangji. Kadokave na pa, to plak ple, pin plak ri lok paveda nangji. Jongsi alang ta Kursing Timung jongsi bisarji pulo tangte, halatum ta bisar nangpo. Kipol halabangso apor alangtum amek prang dun det pen te alangli. Lasi alangliphan ke CM Tuliram Ronghang si neli ketoi pusi neli pu nangkokpo. Lake KSA Inglongpho le ketoi ta kali, lake George Timung akehai aphan personal alangtum chemesen ajoksi labangso press meet padotoi. Mirjeng Kro ta mesen, lapen alanglitum along keklem dun atum anta mesen. Neli kadoi aphan pudamde alangli personal, alangli George Timung amatsi neli jongdam nangkok. KSA atum ta bang akhei chinghon duk, ingno ma kopi jokne pu alangtum chini. Jongsi alangli jongsi mo pen pulo tangte, kangsai pachingbarji pulo tangte, halatum ta ingsai ni, halatum anta lason press meet ingnisi, labangso alam paklang hai nangpo. Jongsi paklang hai pulo tangte, lake ilitum asar aphan ta diya chohang nang lake. Alang diya chohang nangkok la George Timung ba. Inglongpo KSA kali, akali ari sangho atum ta kali, la George Timung si labangso alam abangke diya chohang nang. Neli kechini tangte George Timung pen Mirjeng Krongbong kachetonte thekpik neli chini. Jongsi ahok jongsi kangsai pusang de dak pini Mirjeng Krong ke hai doji. Kaprek kaprek thedung thedung atum ta doji. Lasi dak kachetonte thekpik, lasi neli pudai abangke, labangso alam kaningje abangke alangli, nelitum asar J I Kathar aphan diya chohang nangkok. Ako jongsi chohang hai pulo tangte, penap alangli ako press meet uthunang poje, lason dolang, Karbi Anglong, Rita Lip si bisar kindar nai pu alang ta ningje nangpo. Je la Doctor Jayanta Rongpi ex-MP aphan ta lason pen bisar nai pu alang ta ha Ronghang Rongbong longpon nangpo. Sita nelitum asar J I Kathar abang Ronghang Rongbong longpon-elo. Chibisar-elo hadak ta declare-elo. Kali lake, Karbi kali lake. Bang akhei pensi kur kepon chot. Ma lake tokvok chot. Ketokvok komat penap ke Teron tok data hai, komat mistake. Ba kopine tokdet ke lake itum kursi ne pudam muni. I-ok ivi si kali. Non abangke itum, Karbi atum kachini ne ne koson neli ta labangke manghu chohaklo, labangso alam kaningje. Lahai alam ke alangli inut Karbi Lo Charli Asong along aseket chiklem dun bek abang lahai kaningje nangji abang pu kali pusi neli jongdamji. Lahai pensi nang APHLC aphan keparemji, APHLC along kedo Karbi arat, Inglong arat aphan keparem pu abangke alangli. Labangke kemanghu nangji alam alangli kipulo ni pudai abangke, alangli laso pen abangke alangtum aphan parem un-e. APHLC aphan nangparemji, Tuliram Ronghang ketoi alingsi alangli klem aret. Ke lake, alangli ta kemesen nangthek kali ji. Mo arnisi APHLC haidet, itum asar J I Kathar, arnam atur dak MP mandet pulo tangte, alangli mo arnisi mang menu mandet labangso kengrilo. Ke hai kereng ke pini BJP po penap APHLC ta ha. Ete halaso apor ke alangli konatlo kedam pulote. Alangli, alangli asomar doji, alangli akorte doji, alanglitum adon arap doji mus. Kathar salong bang lok tangte laso pilo kudun pulote. Lasi kursenem pu alam abangke, alangli labangso alam abangke ningje chokche. Jongsi kursenem pulo tangte Karbi bek nangji. Jon non isi alam lo. Bidya Sing Engleng ta lai senemlo kente. Ronghang pen Engleng echenlongle kente. Dolang, neli amen enelo. Sita ne apor kenangsot apor dolang. Karbi Anglong inut thekser abang puta to da. Bang MLA ta manlo, minister ta manlo. Hala dak ta bang. Kuri si chender atum ta dolo. Sita pini ne Karbi Anglong ma la labangso alam ningje abang do. Lapen lok tong alangtum asar aphan keparem pusi klem ma. Lasi lahai ke bang arnam si thik alo. Nangli jima le kethek chekrong sita, kopine chekrong sita, itum non aphong abangke Inglong arat abang chingrum-elo, Karbi Anglong arat abang huhelo. Neli pu abangke. Lapen alangli George Timung alangli pudo, ST atum aphan kapatherak, pu alangsi pudo. And ST aphan pini le kapatherak kalilo kente. Jayanta Rongpi ke hai. Alangli MP, CM, non Mongve Rongpi anta, halabangso osomar lo kente. Halabangso osomar lo kente. Halatum aphan pu amo. Alangli penap press meet ningje hai ma. Jayanta Rongpi I guess ningje hai ma. Doctor Mongve Rongpi MAC ke alangli ningje hai ma labangso alam. Ningje hai. Kaningje hai ma lo. Itum asar J I Kathar. Komatlo ketoi. Tuliram Ronghang si George Timung ke hai manto. Personal de lake. Inglongpo aphan ketoi kali. Personal lake George Timung aphan si ketoi lake. Lake lake Inglongpo aphan anon pajun nangne, pajun nangne lake. Inglongpo atum ta bang thirjin mesen abang kusai de. Ahori ser si PG.